ކޮވިޑް-19އަކީ 2019 ވަނަ އަހަރުގެ ފަހުކޮޅު ޗައިނާގެ ވޫހާން ސިޓީން ފެނުނު ވައިރަސެއް. ދުނިޔެއިން އަލަށް ފެނުނު މި ވައިރަހާ ގުޅިގެން މީގެ އަހަރެއްހާ ދުވަސް ކުރިން އަހަރެމެންނަށް މާ ގިނަ މައުލޫމާތެއް ނޭނގެ. ނަމަވެސް ހުރި މަދު މައުލޫމާތުކޮޅާއެކުވެސް ސަރުކާރުން އައީ މި ބައްޔާ ދެކޮޅަށް ހަނގުރާމަ ކުރުމަށް ތައްޔާރުވަމުން. އެގޮތުން އަމިއްލަ ރައްކާތެރިކަމާ ވަށައިގެންވާ މީހުންގެ ރައްކާތެރިކަން ކަށަވަރުކުރުމަށް އެޅިދާނެ ފިޔަވަޅުތަކަށް އާންމުން އަހުލުވެރިކުރުމަށް ސަރުކާރުން މަސައްކަތް ފަށައިގަތް. މީގެ އަހަރެއް ކުރިން ރާއްޖެއިން ފުރަތަމަ މި ބައްޔަށް ޕޮޒިޓިވް ވެފައިވަނީ ރިސޯޓެއްގަ މަސައްކަތްކުރާ ދެ ބިދޭސީ މުވައްޒަފުން. އެއާއެކު މި ބައްޔާ ދެކޮޅަށް އެންމެ ބުރަ މަސައްކަތެއް ކުރަމުން އައި ފްރަންޓްލައިންގެ މަސައްކަތްތެރިންގެ މަސައްކަތް އިތުރަށް ބުރަވެގެން ދިޔަ. އޭގެ ފަހުން ގިނަ ދުވަހެއް ނުވެ މާލެ ސަރަހައްދުން މި ބަލި ފެނިފައިވޭ. މާލެއިން ޕޮޒިޓިވް ކޭސްއެއް ފުރަތަމަ ފެނުނީ އޭޕްރިލް 15ގަ. އެއާއެކު މާލޭގަ ލޮކްޑައުން އިއުލާން ކުރެވުނު. މާލޭގަ ކޮމިއުނިޓީ ސްޕްރެޑަކަށް ދިޔަ ހިސާބުން ފެށިގެން ފެނިގެން ދިޔައީ މަޑުމަޑުން ކޭސްތައް ގިނަވާން ފެށި މަންޒަރު. ފަރުވާ ހޯދުމަށް އެނދުމަތި ކުރެވެމުން އަންނަ މީހުންގެ އަދަދު އިތުރުވަމުން އައި މަންޒަރު. މިއީ ދިވެހިން ތަހައްމަލް ކުރަން ޖެހުނު ކޮވިޑްގެ ފުރަތަމަ ރާޅު. އޭގެ ފަހުން މިހާރު އަހަރެއް ފާއިތުވީއިރު، އަހަރެމެންގެ ދިރިއުޅުން މިވަނީ ކާފިއުއާ ރައްކާތެރިކަމުގެ އެކި ފިޔަވަޅުތަކުގެ މައްޗަށް ބިނާވެފަ. ފެނިގެން ދަނީ ފްރަންޓްލައިންގަ މަސައްކަތްކުރާ މަސައްކަތްތެރިން ކެނޑިނޭޅި މި ބަލިމަޑުކަމުން އަރައިގަތުމަށް މަސައްކަތް ކުރަމުން އަންނަ މަންޒަރު. ރާއްޖޭގަ ކޮވިޑަށް އަހަރެއް ވެގެން ދިޔައިރު، މިކަމުން ސަލާމަތްވުމަށް އެންމެނަށް ލިބުނު އުއްމީދުގެ ހުޅުކޮޅަކަށްވީ ކޮވިޑް ވެކްސިން. މީގެ މަހެއް ކުރިން ރާއްޖޭގަ ވެކްސިންގެ ހާއްސަ ޕްރޮގްރާމް ފަށާފައިވާއިރު، މިހާތަނަށް ރާއްޖޭގަ 145،000ށް ވުރެން ގިނަ މީހުން ވަނީ ވެކްސިންގެ ފުރަތަމަ ޑޯޒް ޖަހާފަ. އަދި މި ބަލި ޖެހޭ މިންވަރު ކުޑަކުރުމަށް ވީހާވެސް ގިނަ މީހުން ވެކްސިން ޖެހުމަށް އެޗްޕީއޭއިން އަންނަނީ ލަފާ ދެމުން. މިކަމުގަ އުޅޭތާ އަހަރެއް ވެފައިވާއިރު، ގައިމުވެސް ކޮވިޑްގެ މި ހާލަތުގަ ފްރަންޓްލައިންގަ މަސައްކަތްކުރާ މީހުން، ހާއްސަކޮށް ސިއްހީ މަސައްކަތްތެރިންނަށް ޝުކުރު ހައްގު. ފްރަންޓްލައިންގަ މަސައްކަތްކުރާ ސިއްހީ ހިދުމަތްތެރިންނާ، ފުލުހުންނާ، ސިފައިންނާ، އަދި އެކި ވޮލަންޓިއަރުން ކެނޑިނޭޅި އައީ އާންމުންގެ ރައްކާތެރިކަމަށް މަސައްކަތް ކުރަމުން. އަދިވެސް ފްރަންޓްލައިންގެ މަސައްކަތްތެރިން އަންނަނީ ހަމަ އެ މަސައްކަތް ކުރަމުން. މިކަމުގަ އަހަރެމެންނަށް ކުރެވެން އޮތް ކަމަކީ، ފްރަންޓްލައިން މަސައްކަތްތެރިންގެ މަސައްކަތުގަ އެހީތެރިވުން، ގައިޑްލައިންތަކާ އެއްގޮތަށް އަމަލު ކުރުން، މި ބަލިމަޑުކަމުން ސަލާމަތްވާން ގުޅިގެން އެކީގަ މަސައްކަތް ކުރުން.